Tancaddi r'ani pa pudori, pa punilli i' l'isthradoni, e cussì vidimmu tutti ca godi e ca si n'affutti. Via di Corsi ra barradda, la Giavesa più furthunadda, Caramara ra sussinca, cosa resthra ch'è pibinca, via Esperson pa signori, tutta a corthu di buttoni. Monte Lepri ra mandrona, Pinna Ruia ra buccacciona. In Corea ri militari, a piglianni dugna mari, puru in Conti di Mariani vi n'è una chi n'ha gana. Una zonca in viale Dante, a ru buggiu di ri pianti. Abà vi so ri nobi. Giunti abà so ri sthranieri, a ipparthissi ri carreri. Caramasciu e Predda Niedda, tutta zona figa niedda. V'è una greffa d'africani chi ti giamani cu ri mani. Candu vedi a cosci bianca, chissa è zona figa bianca. S'è isthrappadda ra bittorra, semmu in viale Porthu Torra. Canni ronghi cu ri tacchi, di siguru so polacchi. Via Mancini e via Rolando, era via Butarobando. Arrumbadda a quattru muri, travisthudda a paraguri. Chistha è Sassari di notti, da r'ischurigadda a mezanotti.